इन्ना 15 पड़हा गढ़ कसमार गही जतरा टोंका अरा पड़हा बैठकी अड्डा नू पथलगड़ी वर्षगांठ नू जेतई हूँ एंग्है बरचका एंग्है लोहरदगा जिला पारंपरिक स्वशासन पड़हा व्यवस्था गही उपबेल शिव शंकर टाना भगत, दीवान संजीव भगत और 12 पड़हा तीसरा बेल और तीन पड़हा नीड़ी जेतई हूँ इसन पड़हा बेलर बरचकर रअदर और जेतई हूँ मेच्छा कंडो नू उक्का एंग्है दुलारू अयंग बंग भाई बहिन अरा 15 पड़हा गढ़ कसमार गही महतो, नैग, पुजार, कोटवार अरा मुखी जोंख़, मुखी पेल्लो, जोंख़ कोटवार, पेल्लो कोटवार। जेतई हूँ पद्दन ता बरचकर रअदर अदिन निमन जमोदिया ती जय धर्म नंदन। इन्ना एरा गे था लगी का इन्ना 15 पड़हा गढ़ कसमार गही ई बैठकी अड्डा नू बरचका एन ओन्टा आग्रह नना बेद्दोत का पड़हा गही जे तमाम पद्दन ती जोंख़ कोटवार और पेल्लो कोटवार, मुखी जोंख़ और मुखी पेल्लो निमा ती आग्रह रई का बरना उल्ला नू निमा गे धुमकुड़िया नू ओरे नन्ना रई। जब तक नाम धुमकुड़िया नू ओरे मा ननोत, आगे मा बढ़रोत। अक्कुन पूर्व वक्ता बगर तेंगा लगियर का धुमकुड़िया नू एन्देर एन्देर काम मनी। इन्ना सरकार जे योजना बना बाकी रई, कौशल विकास योजना, आद नम्है धुमकुड़िया नू हुल्लो परिया ती तरते बरा लगी। औंगे बआ बेद्दोत इन्ना नम्है मझी नू बहुत आलर बेरोजगार रअनर। से ले बआ बेद्दोत का अक्कुन ता धुमकुड़िया नू आधुनिक धुमकुड़िया मनो। और अइय्या तमाम किसिम की शिक्षा चिअना मनो, बिजनेस के क्षेत्र नू, कारीगर के क्षेत्र नू, तमाम अड्डा नू सडम आगे। ई चीजन धुमकुड़िया नू ओरे नन्ना रई, और ओरे नन्ना ती नमा ख़द्दर गे, अइय्या समाज की शिक्षा, अरा तन्ने उतना बिद्रा गही शिक्षा चीरो। औंगे बआ बेद्दोत का जेतई हूँ पड़हा, 15 पड़हा गढ़ कसमार गही पद्दा नू जे ग्राम सभा बंचकी रई, पद्दा पंच बंचकी रई, आर ती निवेदन रई भाई का धुमकुड़िया ओरे नन्ना कई चाड़ रई। औंगे निम्है ती अर्जी नन्दोम का भाई निम्है गने जिला टीम हमेशा मौजूद रओ, एका सारिन ट्रेनिंग चिअना रई, अदी खातिर तैयारी नन्ना रई। का भाई नीम अपन अपन पद्दा नू धुमकुड़िया जल्दी से जल्दी ओरे नना। इन्ना इसन बरचका ती पता लगिया, होरमर बअनर का बीड़ी पुरबे तरते आगी, लेकिन लोहरदगा जिला पड़हा गही बीड़ी नू पछबे तरते आगा लगी। अके दौ लग्गा लगी ना, तो अक्कुन बग्गे मा बअते हुए, एंग्है कत्थन इसन नू मुंजा बेद्दन, और जमोरिन एंग्है तरती जय धरम।